Mangan es campur alias minum es campur. Catsana cone. Ini kolang-kaling ya? Pan. Kok lembut? Kune kin kan. Setahuku kolang-kaling di dalam itu nggak masuk rasa. Baru agak piher. Ni gempit doh ai, soi nang perdia-dia ni. Ulang bang kuruso. Dia tahu kan, si sudah diskusi. Ni nang seberang aja nai. Apa bang sudah diskusi sana. Kari dah kusen ya. Nah, kune rasa nen, soi di perdia-dia ni. Tangis juga mentor, ha?